فرهنگ، مثلاً من دینم جوانایی ایسد که واقعاً دل سوزانه راجع به ا منطقه، نه به خاطر سینما، من چون سینما درم نه. بله. راجع مسائل فرهنگی تلاش بوکودید که مثلاً چی باید سینمای مثلاً مردم آشتی بده. درست. ولی بیدم متاسفانه خود ا مسئولان ا شهر حمایت نوکوده. حمایت نوکوده. مره یاده که من فیلم محمد رسول‌الله ببردم، فرماندار قبلی آقای آقای مومن‌زاده. مومن‌زاده. بوشویی من پالو، یه سری مشکلاتی که من داشتیم، که فیلم من به چه طریقی فگیفتم، من گفتم، من می شهر من دوست دارم، می منطقه دوست دارم. خوایم می شهر با آبرو ا فیلم یک استقبالی ببه، که بتنیم جوابگو بیبیم، تهران تو دهنی بزنیم. خیلی بس یک دو ساعت دیگر من صحبت بوکودم، رئیس ارشاد امی سر بو، امی آقای نیکان جان امی سر بو. سر آخر نتیجه فرماندار من بوگفت یک سانس مجانی فیلم دیگه. من خودی بگیر. بوگفتم من بام از شما یه خواسته دارم. شما می خواسته انجام بدید، او موقع منم می وظیفه دانم که چی باید بکنم. گوشتید؟ تو اول بسم الله مره بوگو یه خور مجانی فیلم دیی. تو مره چی کاری بوکودی که من ان خواسته تره برآورده بوکونم آخر؟ گیدی مره بامم. فرماندار فعلیم که ایته نشست، اصحاب هنره دعوت بوکوده. 40-50 نفر ایسه‌بید. آقای نظری تک تک آقایانه دقه دیگه، تو چی صحبت، چی صحبت، خیلی صحبت بوکونی، بامو می پالو، بوگفتم من صحبت نارم. بوگفت چره؟ تو تی مشکلات سینما خبره دنی، تی وضعیت دنی. تو باید، بوگفتم نه. بوگفت چره آقا؟ بوگفتم بان دلیل گه ان 40-50 نفری گه نیشتاده. او روز من چره شما نمایی، چون چند خبرنگارا ما بود. بوگفتم ان 40-50 نفری گه نیشتاده، یک نفر از ان 40-50 نفر تا الان من نیدم که خوشانه پای به سینما بنهند. من چوجوری می مشکلات اشانه جلو بگم که اشان خوشانه برداشت کونی که من ضعف دارم؟ من نه یه وام خوایم، نه پول خوایم، نه هرچی صحبت بوکودم فرماندار، فرماندار بالا انتظار داشتید که من وام خوایم، من پول خوایم، فلان خوایم. منم بوگفتم خوایم، بوگفتم علی زیبیده‌ای. من همچین چیزی نارم. آقای فرشید فاضل نیه، دستش درد نوکونه، ولی بوگو آقای ثابت صاحب سینما ایسه، مشکلات دنشینه خبر دریم، به ان صحبت بوکونه، علی نظری بوگو آقا صحبت نوکونه، ان دلیل صحبت نوکونه، دلیل نمیشینه بوگو، فرماندار بوگو راست میگید. غرا برم بوگو آقا مثلاً بدنامی بنه بای سینما و که مسئولان ادارات و بسا و اشانه بسا منظم بوکونه به سینما آمدن. می تمام صحبت بو سر من چون صاحب سینمایم نیه. ای عرض نیه. می صحبت بو سر انه که خیلی جوانان من دینم، درجه خامنه جوانی بوکوده، نگیم به حساب امامزاده بوسته. خیلی جوانان دینم رو بر حسب بیکاری رو ببرده به قهوه‌خانه، به سفره‌خانه‌های سنتی به قول خودشان. ام غلیانه به دس بیگیرده، ان غلیان منجر به ان بوسته انزای به ایت جنگ و غصه، فقط جنگ و قدرت میان اشان. ده کار دیگرم نیه. گیشتی؟ درست. من الان که شما تشریف باوردید، می خواسته از شما به عنوان ایته جوانی که به حساب منطقه، های منطقه شینید، های که زندگی خودن دارید، و دل سوزونید، چون ان تلاش که خودن دارید، همین مسئله مادیات نیه. گیشتی چی خودن دارن، بالاخره ایته نظر دیگر و راجع مسائل به حساب. ان شهرم شما دی تعصب دارید، بالاخره. من گم ان شهر، امی شهر فومن مرکز ثقل، بله، ان منطقه. دقیقاً. می منظور به ان نیه که شهره. من همیشه گم روستایم جز ان شهر. بله. من از شهر، من همیشه گم روستایم جز ان شهر. بله. من از اون آدمایی ایسم که به هیچ وجه به لهجه انسانان، دقیقاً، تکیه نوکونم. احسن. من شخصیت انسانان کار کنم. اون تالشه، ان گیلکه، ان نمی‌دونم شهریه، نه. من دینم خیلی ان شهر می، خیلی آدمایی ایسه داد دره، به قول خوشن شهر فومنه شینی، ولی ادب و شعور نره. من انه برداشت، دقیقاً، دانم. خیلی شناسم روستا شینه، اینقدر ادب و شعورشون بالایه که آدم لذت بره. پس من از نظر دید خودم، هر کسی که شخصیت درستی بداشت، مو شخصیت کار درم، مثلاً به لهجه‌ش که کویشی ایسه، مالا معذرت پشت و کوشی اینه، بعد دست خود من شخص. وقتی خودم ایته خواسته بداشتیم بفرض، به قول فرمایش شما، یا چلکه، یا چلکه، ها، پنج نفر آدمی که در تلاش بو بای انجام بده، دی اون مسئول جرأت نوکونه که بگوی نه. در جا، بله، فدای جای چاکونه. گیشتی؟ بله. تا زمانی که چی من شما جنگ دعوا نداری. بله. ولی وقتی جنگ دعوا داری، اون گوی بله کنه، بابا داشتی یه نفر جنگ دعوا داره، دار دیگر مره. ان بدبختیه، اما باید کاری بکنی، گیشتی؟ که ای مردم با هم در دوستی بیشتر بو تا دشمنی هم. متوجهی؟ دقیقاً. در رابطه با مسائل فرهنگی، در رابطه با سینما هم از شما چی پیشنهاد داری الان از آقای فرماندار؟ من الان بشه. پیشنهاد من انه که آقای فرماندار، متوجهی، تنه ملزم بکن آموزش و پرورشه که شما به جای اینکه ان جوان زاکانه اوسنید برید اردو، برید خیلی جای، برنامه‌ریزی بوکونید برای سینما آمدن. که من گاهن بارها، باورد سینما، که من بارها بگفتم اگه از سینما دست شیمی بایه، من نصف بایش حساب کنم. بسیج، سپاه هتویی برنامه‌ریزی بوکوند. متوجهی؟ ادارات برنامه‌ریزی بوکوند که از سینما اگه قرار چراغ روشن، سینما باور بوکونید دانشگاهی بدون هزینه. آی ثابت، اگه شیمی صبر و طاقت نوبوسته به، دم بازار بد فرهنگی، دمی فومن، الان ایته چهرهٔ زشت ایته آپارتمان نبو، مطمئناً. واقعاً باید اما خیلی تشکر بوکونیم. اصلاً خود فرماندار فقط داره بوگه وره من در تعجبم، تو مره الان بوده تو سینما بازه. خاطرات فومنیان از بین نوبرده‌ای، ان خیلی ارزش داره، ان خاطرات. یه مهنرم، گوشتی؟ لذت برم. من وقتی، من دیشب شما باور کونید، ساعت 9 شب برای چهار نفر فیلم بدم. فقط به خاطر چی؟ می هزینه 30,000 تومن، می لامپ، فقط هزینهٔ لامپش، هر سانسش. چهار نفر بیدم 24 تومن. فقط بخاطر، بگفتم اشانه، بوگفتم فقط به خاطر اینکه بیدم شما برای من ارزش قائلید، نیم ساعت ان صندلی رو بینیشید تا مشتری بایه. چون مشتری نباشه، می چهار نفر فیلم بدم. امیدواریم مسئولین فرهنگی شهر شنون صدای گوش دید؟ واقعاً از ته دل بشنوه. من خدای شاهده، چند نفر مره بوگه، ها؟ اما نخیر بودم، نه، اما چی بره دمی، مثلاً این را ضرر بودم، نرم بفدا استش من. همین سینماست. اکثر ساختمونای فومن شدن آپارتمان، شدن پاساژ. کوچه‌هاش، خیابوناش، همه از بین رفتند، اما سینما هنوز زنده است.